ކޮއްކޮމެންގެ ވާހަކަ ގަޑި. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ވާހަކަ ގަޑީގެ މުޅިން އާ ޕްރޮގްރާމަކަށް ތިކުދިންނަށް މަރުޙަބާ ކިޔަން. ހުރިހާ ކުދިންވެސް ތައްޔާރަށްތަ ތިބީ؟ މިއަދުގެ މި ޕްރޮގްރާމްގަ ބޭބެ ވަރަށް އިބުރަތްތެރި ވާހަކައެއް ތިކުދިންނަށް ކިޔާދޭނަން. މީ ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް، އަޅުގަނޑުމެންގެ މާތް ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ބަޔާންކޮށްދެއްވި ވަރަށް އިބުރަތްތެރި ވާހަކައެއް. ހުރިހާ ކުދިން ވެސް ވާނެ ވަރަށް ކަނުލާ އަޑުއަހަން އިނގޭ. މި ވާހަކާގަ މިއުޅެނީ ކުޑަކުޑަ ބުޅަލަކާއި އަންހެނެއް. މީ ބަނޫ އިސްރާއީލް މީހުންގެ ތެރޭގަ އުޅުނު ތަންކޮޅެއް ހިތްހަރު ގޯސް އަންހެނެއް. މީނަ އެއްދުވަހު ހިނގާފަ ދަނިކޮށް މީނަ ބުޅަލެއް މި ފެންނަނީ. ފެނުނީމަ އެއްކަލަ ބުޅާ ނަގައިގެން މި ގެންދަނީ ގެޔަށް. ގެޔަށް ގެންދަން ފެށީމަ އެއްކަލަ ކުޑަކުޑަ ބުޅާ ހިތަށް އަރައިފި. ތިމަންނޭ ވަރަށް އޯގާތެރިވާނެ، ތިމަންނޭ އަޅާލާނެ، ތިމަންނޭ މީރު ކާއްޗެއް ލިބޭނެ. އެހެންވެގެން އެއްކަލަ ބުޅާ ވަރަށް އުފަލުން އޮތީ. އެހެން ނަމަވެސް އެއްކަ ބުޅާ ގެޔަށް ގެންގޮއްސަ އެ އަންހެން މީހާ ބުޅަލަކަށް ކާކަށް ނުދޭ، ބުޅަލަށް އަނިޔާ ކުރަން ފެށި. އެހެންވެގެން ބުޅާ ވަރަށް ދެރަވެގެން ހުއްޓަ އެންމެ ފަހުން މި އަންހެން މީހާ މިހެދި ގޮތަކީ ބުޅާ ބަނދެފަ ބޭއްވި. އޭރުން ބުޅަލަށް އަމިއްލަޔަށް ހިނގާފަ ތަންތަނަށް ގޮއްސަ ކާއެއްޗެހި ކެއުމުން ވެސް މަޙްރޫމްވި. އެގޮތުގަ އެ ހާލުގަ އޮއްވަ އެއްކަލަ ބުޅާ މަރުވަނީ. ތިކުދިން އިނގޭތަ ވާހަކަ ފަހުން ވީ ގޮތް؟ އެންމެ ފަހުން މިވީ ގޮތަކީ އެ އަމަލުގެ ސަބަބުން، އެ ބުޅަލަށް އަނިޔާ ކުރުމުގެ ސަބަބުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެއްކަލަ އަންހެން މީހާ ނަރަކަޔަށް ވެއްދެވި. އެހެން ތިކުދިން ވެސް ވާނެ ރައްކާތެރިވާން. މީ އަޅުގަނޑުމެންގެ އިސްލާމް ދީނުގަ ނަހީ ކުރައްވާފައިވާ ކަންތައްތައް. މާނަޔަކީ، ދިރޭތަކެއްޗަށް އޯގާތެރިވުމަކީ އިސްލާމް ދީން ބާރުއަޅުވާ ކަންތައްތައް. އެތަކެއްޗަށް އަމިއްލައަށް ކާންގެން އުޅެ، އެތަކެއްޗަށް އަނިޔާކޮށް ހެދުމަކީ އިސްލާމް ދީން މަނާކުރާ ކަންތައްތަކެއް. އެހެން މިއަދުގެ މި ވާހަކައިން ތިކުދިންނަށް ލިބުނު އިބުރަތް ހަނދާންކޮށް އެގޮތަށް އަމަލު ކުރާނެ ކަމަށް ބޭބެ އުއްމީދު ކުރަން. ދެން އަންނަ ޕްރޮގްރާމެއްގަސް މިއަށްވުރެ މާ ރީތި ވާހަކައެއް ކިޔާދިނުން އުއްމީދުގަ މި ޕްރޮގްރާމް ނިންމާލަން. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތު. ކޮއްކޮމެންގެ ވާހަކަ ގަޑި.